Leh yơh ayŏng adei ah, kâo mñam jeh leh kwăt anei. Knŏng lŏ mkra ƀăng ñu, leh kâo khăt, concrete thŭp ñu, leh anăn blŭ hŏng amiêt, blei xi măng, blei čuah concrete, drei lŭk, srăng mă bruă ti ƀăng jang ayŏng adei, kyua hruê Đêga drei ñu giăm leh. Anei jing mlan 7 leh, jing lơ 8 mlan 7 thŭn 2026 ayŏng adei, dôk sa mlan, dua mlan yap, drei kčưm ngă hruê anăn, kyua anăn hmei čiăng bi leh ƀăng jang anăn. Kâo hnăč jing klei kơ ƀăng jang anăn jing ăt kâo mâo lŏ krơ̆ng klam snăn ayŏng adei, mkra. Anăn jing sang dlông wan ti Greensboro hmei mkra leh anăn mơh ayŏng adei, bŏ sa thŭn, ƀiădah leh anôk ñu amâo lŏ djŏ vị trí ôh ayŏng adei, đa anôk tŭm êdeh êdâo, đa anôk anei dih anăn yap amâo djăp anôk, yap anăn hmei leh mĭn ta tơk ƀơ̆ng huă, ƀiădah anăn lŏ mlih klei mĭn. Mâo dlăng anôk ñu amâo găl anăn, leh lu ayŏng adei, lu arăng thắc mắc đa hơ̆ dih anăn, hmei anăn jing hmei lŏ mdlưh hĕ sang anăn, ruh hĕ, leh anăn hmei lŏ mdlưh sang dŏ drei ti lăn dhar kreh anăn mâo sang hđăp anăn, lŏ mkra sang mrâo, jing dŏ sang mrâo ih dôk ară anei ayŏng adei. Ñu dưi dôk nao ñu truh kơ 30 thŭn, 40 thŭn yơh. Hmăng hmưi kơ anăn ñu sui hĭn. Knŏng dŏ drei huĭ anăn lĕ ñu pia anăn đa grăm, đa hjan, đa angĭn, đa êbŭ đuč ayŏng adei. Kyua drei ƀuh leh ti čar Mi sĭt mâo angĭn đrŭng, angĭn êbŭ, pưk sang ñu dlŏng dlŏng yơh drei snăn. Ƀiădah hmăng hmưi drei ñu dưi dôk kjăp ayŏng adei snăn. Kyuadah kmeh jih jang djăp mta leh jing dŏ arăng tram leh hŏng êa drao leh, ñu amâo thâo lŏ brŭ, amâo mâo mnơ̆ng dưi ƀơ̆ng ôh ayŏng adei. Snăn. Anăn jing sang dlông leh leh mơh, hmei ngă anôk knưl kơ dŏ mmuñ kơ hđeh êdam êra, mduôn khua, kơ phung hđeh, leh leh mơh, leh anăn hmei dôk mkra anôk knưl atâo yang kơ aê khua păn kŏ Y-Bham Êñuôl, hmei mkra jing leh leh mơh, knŏng dôk mguôp ai tiê klei kơ prăk kăk anăn čiăng mkra hĕ dŏ rup tơng aê khua păn kŏ anăn, leh mkra anăn kơ drei mdơ̆ng, leh anăn lŏ trang trí ƀu tui djơ anăn, đa pla mnga, đa pla gơ̆ng hla čhiăm gru, đa pla êlan pui, đa êlan êa, snăn, leh anăn hmei lŏ mă bruă ƀrư̆ ƀrư̆ ayŏng adei. Hmăng hmưi lu mnuih ƀuôn sang ƀuh video leh ƀuôn sang, brei drei mâo klei mĭn, mâo klei khăp, mâo klei pap, klei dhar kreh leh ayŏng adei, ñu yuôm snăk yơh. Tơdah drei luč klei dhar kreh, klei Đêga drei iêu lĕ klei dhar kreh, Yuăn lač văn hóa anăn, drei răm rai ayŏng adei. Kyuadah ênuk drei, ênuk aduôn aê drei kăn mâo klei mđĭ leh mơh. Ênuk amiêt awa drei kăn mâo klei mkŏ mjing mơh. Leh truh kơ ênuk drei kăn mâo klei mkŏ mjing yơh. Ñu răm rai, ñu luč mông mang lu snăk ayŏng adei. Anăn jing kâo dôk ƀuh mjai mâo mông mjun anei. Dŏ drei ƀuh yuôm ară anei, drei mâo anôk anei, leh anăn phung Mi arăng thâo kơ klei djuê ana drei. Phŭn dô drei arăng tuôm nao ti ala Dăp Kngư, arăng lač djuê ana drei djuê ana doh jăk. Drei leh anăn drei mâo klei đăo kơ Aê Diê mơh. Ƀiădah anăn leh dlăng djuê ana drei truh ti čar Mi anei mâo klei mjun mơai dŭm pluh thŭn ƀơi anei leh. Jing leh lu mơh phung Mi lač djuê ana drei srăng gah êmăn, leh anăn srăng mâo klei mĭn wĭt, srăng mâo klei bi mguôp. Phung Mi ñu blŭ snăn ayŏng adei, čar hĭn anăn jing djuê ana drei ka mâo klei bi mguôp ôh. Ka lač ôh kơ diih, hmei phŭn dô drei msĕ mơh arăng lač Mi hdăng Mi bi blah mơh, tơdah diih hriăm lịch sử anăn diih thâo. Dŭm pluh boh tiểu bang, ñu pia mâo klei thống nhất knhal tuč, ƀiădah jih êlâo kơ anăn leh arăng bi blah leh ayŏng adei, ñu čiăng kơ mâo klei thống nhất jing snăn. Êkei dih lač kâo djŏ, êkei dih lač kâo djŏ, msĕ djuê ana drei ară anei kơ lu êpul kơ, êpul dih lač êpul anăn djŏ, êpul dih lač anăn êpul dih djŏ, ƀiădah êpul dih djŏ, ƀiădah anăn leh drei ksiêm wĭt ayŏng adei. Pla phŭn. Drei kjăp phŭn. Drei mâo pruê êlan mă bruă, drei mâo anăn dih. Ƀuôn sang ênưih đuč mtui ayŏng adei. Ñu ƀuh bruă drei mkŏ mjing, leh ñu dlăng ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hruê mâo klei mlih, ƀuôn sang ñu tui drei tluôn đuč, ênưih đuč, dŭm anăn đuč. Kyua anăn hlei mâo ai tiê, hlei mâo klei kmah, hlei mâo klei čiăng đru, hlei čiăng hriê tinei, diih dưi hriê tuôm hmei tinei hruê êma, hruê năm, hmei welcome kơ diih, tơdah diih čiăng hriê đru mă bruă mbĭt, tơdah diih mâo klei mĭn čiăng đru ƀơi anei. Snăn hmei tŭ drông. Tơdah diih hriê kơ anei, ñu pia anăn hriê čŭt mă čhum ao ngă êdam, leh anăn blŭ huah huah, blŭ duah ƀuah, blŭ duah lač, ƀiădah dŏ anăn hmei amâo čiăng ôh ayŏng adei. Hriê tinei mă bruă, hriê tinei hmư̆ phung amiêt awa, phung khua mua gĭt gai bruă. Tơdah ih čiăng đru, tơdah ih khăp kơ ƀuôn sang ih, hriê kơ anei. Tơdah ih khăp kơ klei siam djuê ana ih, ih hriê kơ anei. Djuê ana drei leh ñu khăp ƀăng êgei ayŏng adei. Ai tiê ñu ka mâo klei kmah sĭt ôh, ka lač ôh klei kơ prăk kăk. Ai tiê anei ñu nač mơh, ñu ka thâo kmah mơh. Prăk kăk anei ñu kmah amâo ayŏng adei. Ñu mdrŏng tŭ, ñu êbeh êber tŭ mơh, ñu lač amâo mâo, amâo mâo. Snăn djuê ana drei tơ mđưm ayŏng adei. Bi Mi anei dlăng Mi anei ƀun kơ drei ayŏng adei. Ƀiădah nao hlăm bruă hgŭm leh, bruă knŭk kna leh, drip drip sa ai tăm arăng dih. Snăn, kyua anăn knŏng tŭ čar kjăp, čar sah mdrŏng. Arăng amâo čiăng ôh ñu pô mdrŏng, arăng dih leh, arăng čiăng kơ phung dŏ ƀuôn sang mdrŏng, arăng čiăng kơ amuôn adei anak čô mdrŏng, snăn Mi drei ñu mâo klei mĭn snăn ayŏng adei. Snăn klei mĭn Mi, bi drei mâo mơh klei mĭn ayŏng adei, mâo. Drei dih leh klei mĭn drei leh, khă trei mă drei pô, khă mdrŏng mă drei pô, drei amâo mĭn ôh kơ lăn čar, drei amâo mĭn ôh kơ ƀuôn sang, drei amâo mĭn ôh kơ mnuih Đêga si srăng jing. Kyua anăn drei leh ñu pia anăn leh klei bruă hgŭm drei amâo thâo ôh ayŏng adei. Đơ jih jang klei ktang mâo leh bruă hgŭm. Sĭt drei hgŭm sa ai tiê, jih jang mnuih roh ñu amâo dưi juă drei ôh, ñu amâo dưi ngă kơ drei ôh. Arăng bi hmô msĕ si sa čăp giê dưh anei ayŏng adei. Snăn anei gơ̆ klei ktang, tơdah drei sa ai, snăn anei drei mâo klei ktang, amâo pô dưi đăk ôh. Lač jăk.